Ravôdeû, un radoteur. Cès djins-là sont dès ravôdeûs. Ces personnes-là sont des radoteurs. In radoûciss'mint. Un radoucissement. El radoûciss'mint dèl tempèrature. Le radoucissement de la température. In tiène, un raidillon. C'èst jusse in p'tit tiène. C'est juste un petit raidillon. Ène roye, une raie. Dès royes su m' vwèture. Des raies sur ma voiture. Du rêjin, du raisin. Du blanc rêjin dins l' satch. Du blanc raisin dans le sac. Ène rawète, un rajout. Ène rawète di sauce au pwève. Un rajout de sauce au poivre. In ramâdje, un ramage. El ramâdje d'in mouchon, le ramage d'un oiseau. In rouquiyon, un râle. I vént d' fé s' dêrin rouquiyon. Il vient de faire son dernier râle. In ramasseû, un ramasseur. El ramasseû di balons, le ramasseur de ballons. In ram'chon, un rameau. In moncha di ram'chons, un tas de rameaux.